Ko akong ako. O, niyamay kira. Ay, o Pacidal ko ama ako. Ta, caay kapina miheca kora ako, ra akong niyam mikadafo itira i Saro'aw. Mapaisal nora salikaka nora akong cangra to omah, to sota'. Ta, ala sa tora ama niyam, linah sa tara Posongan. Ta, ciwawa ci ina ako. O. Ora no akong ako nara rayray haw. Caho ka polita ako koranan. Riyas to nacila, sowal ako. Hay, o nora no ina niyam haw, mahaenay kora sowal no ina ako kakonan, ano misangasaw cira, ano milicay ko taw kisonan malinay. O maan kiso rarengawan saan. O ama niyam, o Pacidal. O akong haw, Monari'. Hanen ka somowal to malinay saan ko ina ako kakonan. Pacidal kamo kira. Hay, ta, matini maharateng ako koranan. Tora matini ay. Sa, caay katawal ako koni ay. Masa'opo kamangay ano mimaan mipafilong haw. Masowal ako ko wawa ako. O ama, o aco so haw. No, sado ko aco so, o Pacidal han ako. O maan ko Pacidal saan. Cidal tayal, pacidal i kamonan han ako, mi'icangay to riko' namo han ako, ko wawa ano misowal. O akong ni saan, Monari' han ako, Monari' saan. Mato'as to kamo sowal han to ako han ako. Hay, maan han to no kaping ko Monari'. Nari'an. Hay, sa, caho ka harateng ako koninan. Ano niya man kira? Hay, sa, ano cira minokay misawmo haw, ya no akong ako haw, itiya sa to kako mipolita. Hay, hatira ho kafana'an ako. Hay, hatira sa ko sowal ako kira. Hay, sisi. Hay, hay. Kacaw. Hay. Nanay haw. Marok haw. Hay. Nanay kiso, no cira minokay haw. Ya rakat, ya tira i, saka i ado. Hay, sado. Sa, i Sado. Hay. Tira i Sado, tira i Tafalong kira haw. Na i cowaay, ayaw nora, nira ko maraso, mangalef nga'ay. Hay, ora Pacidal. Hay. 因为我们也是想追的 Pacidal, tayra satapang Pacidal kira, tira i Tafalong kira. Hay. 可是我对了，我就觉得也好，你这个是哪里的？觉得也算比东兴，哎。Tira i 东兴 sa. 所以吼，i ayaw no ya kapafolaw no Cepo' kami haw. Ya to i 东兴 ko Pacidal sa. 所以 yo matiya ci Kafo'ok kami haw, yo maloy sato ci Kafo'ok haw. Ya, pitifiay tira ka pasowasowal to tiya i focinay a niyaro' sa, tayra i 东兴, tayra i Fakong, ta tira i Cepo', ta tira i Cawi', itiya no pisak sato milaliw san, anca kita piliyas to niya haw, latek namamaan kita, o, to kiya kapah, kira haw, 所以 no pisak sato tiya, itiya to, ta, oya sa na Pacidal haw, tala timol, ta tala 'amis sa matira i Fakong, awa to kolanan tira i Cici kira, awa kolanan tira sa, tala timol, tala timol sa. 所以, tayra sa i katimotimol kora Pacidal hananay, Pacidal kora Pacidal. 所以, kamo Pacidal, 也都可以, masasowal kamo, 最好。大概在日本什么时候，或是满清政府什么时候，哎，那个依据更好啦。 啊，我们都是讲证据，我们好以后，啊，我有个故事说完了，第三呢，除了米的，除了那样米的以后，我按照你们所说的话，我们用文字化，哦，我们会弄在下面，那个我们叫做亚克力那种哦，硬壳子。 那做爱，我到那很多人哪里干，那很多很漂亮。Mahaen to ni, 那么你们要不要比沙方照了，我就不管他了啦。我们下面的很漂亮就好了。那大家还有你们要不要怎么样？好，很大好。所以，好了，怎么样了？然后，巴勒斯坦人，你 alomanay, awa matiya to Taiwan malikacikita, 一盘上杀给他，再给他，上给他被动哦，哎呀，什么心理？ 那就是说，五个兄弟，五个兄弟的名字姓都不一样，我是开玩笑的，你看这样，好，这也是很可笑，好，所以我们不要让人家去笑，但他有名字，这里的这个叫给他，好，真的啊，说的我伟大大。 Yan, haw, pinilitan, 有书读就叫他们尽量读了，哦，让他们就让脑袋就很发达，哦，这样的话，对我们 Amis 这一段的防灾，哦，会有很大的注意，哈，大家知道。 那个陈馆长，走，你两个出来，好。 Hay, 张老师，李老师，还有各位同学，大家晚安。Tada malemeday kako a tayni a miti'er kako hatini a sa'opo han ako. O misiwkay to ngangan ako haw ci Sera Monoh. Ha, anini, citihi kako haw, Pohay o Monoh, ha, ci Pohay ko ngangan no Pohay ko sa, Monoh o Pohay, ha, to pitahidang no ipan to anini itini takonan ko sanay sa. O aro' ako i, itini i Faliyol, i Haciliwan, ira to Paliwan, 就现在的名字 ira i, itini i Soce kita. O tada hadak no pakayni i ngasaw no mita o misaPangcahay, o mako kafana'an nawhan kita o Pangcah, awaay ko codad no mita. Pakayni i ngoyos a mataconoconos ko caciyaw, nani kiya ho 'orip no mato'asay to 是用传的. Hanako sa tangasa anini. Sa anini, 我们时代变了, a ira to ko mita o misaPangcahay a codad, nancima paroday toni, o sini'adaay a Amirika, miyinciw sa ira sa anini ko codad no mita o Pangcah to romac sanay sa. Sowal, o no mako a tayni a ngasaw, o sadak no mama ako, tini Pa'arasen, o Langasan. Sa, nawhan mikadafoay kira ina ako tayni i Pacidal han ko no mama ako sa, malinah kami tayni i Haciliwan, sa itini kako i Haciliwan, o salikaka no mama ako i, sapat sa ra, sakakaay o fafahiyan, ci Potal. Sakatosa, maokot ci Ngaya, ci Sera Ngaya. O sakatolo i, ci Saomah. Ci sakasepat i, ci Lafin. Marahiday i, karpona ko sasafay, safa no salikaka no mama ako i. Marahiday, awa minokay, nahay, raay, Ripon matiya. Ci fafahi to Ripon. Awa minokay, awa matama, saan ko sowal itiya, matengil ako, o sanay sa. Sa o no mako a sadak, itini ko i Haciliwan, kanghaw 那个，我们东部台湾, mako Cilangasan, ala Cilangasan, ira tapang ra lotok. Sa, 到现在, mitooray to kakaenen ko mato'asay itiya ho, iso ko adihay ko mangcel, iso ko adihay ko fafoy sa, mitooray ko sanay. Itira i co'ad to lotok. Ini ko safacalay a niyaro' han, laliwen, sanay sa mitooray to, haya, sa, Faliyol han, 变成 awa kira maro'ay anini, kira laloma'an a linah san tara i, sa, tapangan ra lotok, 那个丰滨再过来差不多6公里，2个小时 makat, tatangasa kira niyaro', 只有30户。已经快要200多年 kira maro'ay, kira 30户, milay to ani ko kamangay, ciloma'ay to, ciloma'ay to, 到外面剩下只有20户 to anini kira loma'. O sanay sa, hanay sa, nani kira, malinah tayni Kancang, 16年 kami tayni i Tingkoli i loma' i niyaro' na Tanglaw se. Nawhan, ira ko salikaka no ina ako to cifa'inayay to mala, cokowanay a tayni i kira i Tingkoli. Sa, ala, ira kami patayra i Tingkwang. Sa mahaenay ko saka folaw niyam kira i Tingkoli sa. Naw o kafana'an ako to no matiniay na Pacidal, o patala ko, haw, semsowahan. Ano, Kamangan to. 所以, ita, ano mapatay to Pangcah ira ko mitengil, ano malalok kiso haw. Kiyatian ko mato'asay a mingiro, misalafi, caay kami ko pongpong no mato'asay. Kami sa itiya ho. Caay katapok no matiya ko ci pacacoyhay a mato'asay a anak ko. Ora, na mingiro. 学校，你学校。大家好。好，好，好，好。哎，我们不，那让我们不，白老师，白老师。哎， o tengil no mako, kaka ko ngawas ko na cimi kira i talo'an misalamay, maan ko talangawan namo, to no mato'asay saan. Ya saka kaka ko i, Pacidalan matiya saan. Ay, cima fana' i. Caka fana' ko ken mita no Pangcah hananay tiya, aw i. Ira no matira mana kenan sa ko mako a. Apa-apa, sa mako. Anini, ira kona cimi, anini tayni, tayra kita mitengil masamaan ko caciyan no mita no Pangcah sa. Tayra mitengil sa kako, sa tayni sa kako. Ay, no lalengaw no niyami, o Tafalong ko akong ako. Tafalong. Tayra mikadafo ti, ci ama na kira. Icowa ko ama iso? Kira i Pa'elasen. O. O ama ko ci Nikar. Hay, hay. O mama ko i, mikadafoay mama ko tayra i tiya taloma'. To mikadafoay miala i pa'inay tiya tayra loma'. Loma', haw. Hay. Ya, manengneng i. Tayra kami mafolaw, wawa, apa, 9岁了，9岁 kako tayra. Kaya to i Kancang kako. O. Ka 9岁. Kancang ko, o, tayra kami 新富里. Hay. 哦，Kancang 在新富里那边。 O, 新富里 kako, hay. Ora niyaro' sa ta'alan sa, hay, Langasan, Morotan. Hay, Langasan. Langasan. Hay. Sato o 新富里 Langasan, kira malita'ay tayra i 新富里. Hay. Mafolaw tayra i Kancang kira, kira. Langasan, 新富里. Mapatay ko mato'asay. Mato'asay ko i pipotay kaminan. Wawa o Kacang. O safa ko tato 2岁, sa 4岁 kako. Awa to mato'asay. Masamaanay ko mato'asay ko laway ira kiya. O ina ma'api na kira. Hay. O mama ko i Kariponan, o i, tayra i Ripon micodad, awa, kira san, awa to minokay saan ko, wa kiya ko kira. Mato'asay. Kira folaw tayra Kacang. Mato'as kako, o sepat tayni, ato kako Taypi matayal. O sepat tayni. O sepat tayni. To sama. O sepat. 50岁, 50岁 tini Taypi a. 10年头。 母亲早死。 一天25块 ko caay no mihal. Ito para sa tayni sa Taypi. Ini, ira 新庄 kako. 新庄。 Hay. 新庄. Mikotod to ko 'orip iso tiya ay, ari. Ay, kira, kami, ay, anak mana, mana. Orang cara Kancang kira. Kira, mapa ini to. Kira, kapanana ko mati ini? Ay, ay. Ya saya na ko niyaro' ay kira to. Ay, ay. Kata, sisir. To bansang kamo. 很清楚哈，他因为是母亲早去世了，所以呢，要跟着阿姨。其实阿姨跟你妈妈是同样的哦，追阿姨这一边都可以，就是你妈妈这一边的哈。 啊，你看那木头 kora 阿姨说好，那都没有来，那更好，更是往上面。所以你看那个地方，你就跟你阿姨讲说，你妈妈这一边的上去怎么样？那既然是你阿来都发现那个阿姨说好，你更可以追上去。 好，那 caay, o maan ko ngasaw niya to'as niya ina iso, haw, niya ina iso, tiya ama i kafekal, o maan ko ngangan nora ngasaw, 不是名字哦, haw, caay ko ngangan, to, ira ko lalicayan haw, 你就找得到的，你说，那么找到时候了, ira ko mafana'ay to, ya fakifaki kami haw, 你就问 masamaanay ko ngangan nora ngasaw. 回来之后，你就可以去报告了, haw. 那，哎。 Hay, hay, hay. Kapahapinang. Yo, miki to ngangan 身份证, misapa'aloh to kami 身份证 kami. 定期，定期，定期。 Ko ngangan, soko ni yo. Ya, laloma'an ko ni, ano o ina iso, mama iso, mako, ina kira hay. Mama to, 名字 ko ni. Haw. Caay ko misakakini to mama, 不是. Ko laloma'an, mikalafoay, 我们是相反的. Haw. Ano sapitongalay so to no mikalafoay mama iso. Ay, to sepat, cila'om. Ngangan mama ako. Ay, cila'om, cila'omay. Ay, cila'omay to maan ako. Sila 'aloman niya mama ako. Hay. Ano ka, nakoy kina ako, sila ako niya. 是这样子。但是 'aloman, 也许以后全民啊，就是好，爸爸的跟父亲成本都有了，身份证不会有了，父亲成本 全部的资料可能会这样了。我们最好是议员能够很会讲话，要全民都是全民。Malay to ko no mama to ina, ta kay ko no mama ina haw yo. Ay, o maan ko ngasaw no mama ako, kini sa kiliman kiya no, lalu maanak ra haw. 就知道 o maan ko ngasaw. 因为我爸爸的 ngasaw 就是 Foladan. 月亮。Foladan. Oniya Foladan haw. Caay ko mitelang yo. Nano miliyasay. O sowal no kina haw. Niya, pakito no niya no mama ako ini haw. Nahaw, mikilapiay cangra i tata'angay a ngasaw saan. 到最后以后, ma'ikes to kita saan, nahan, caay ka sikol nara kita, liyas to kita saan, liyasay to koni. 大概没有多久，你看，所以 ira 分支的，所以 ira 过来 ira，哎，这样，它的里面我就不太记得，哎，它一直干嘛拿过这种妈妈呀，过好，一直干嘛？ 我那年我太了，对，都20多年来，我那。Ay, sasowal kiya ako, aka pawanan kiya laloma'an, saka pina niya 'alo katimol haw, sa. 啊，几十年了。哎，不要说对了，不认识我们了。 哎，可是，但 'alo ko paliling tayra i makotay kami haw. Saka 最好 kiya 'alo katimol, 这个是，你打 lift 都没能够上得对了。早不然就下车，这个就不对了。哎，可是我大哥，你 kasoy 上来，第二 ho 阿妈发了，上 tayra i makotay mikasoy, o paliling tiya ho, paliling sa tayra ni. 后来 o lakota to kira, o 更方便了。Tira kira pinsan lain, miso lain ni ay ako, 因为我大哥比我大十几岁，他 sasafaay kira manay, 所以有的时候他了解，可是我大哥已经走了。O katayra kako, 就是不好的地方是这一边太忙哦，因为 malacalacal to itiya ho, i maan ko niyaro'ay iraay ho ni, 那个进步这一边 iraay ho. Tahini to tamiyanan, haw to kiya mata to asay haw, wai sa to, matira, 所以太可惜了，你看。可是 ano wawawaan, kini to kay 大的 ara ara, 好像 ngasaw, 'ora ngasaw, mafana'fana' 就好了。 O saran ko kalimelaan niyan, 你说要追到乡下那边就比较难，礼貌。Tini kita i tokay, 可是说啊，哎，这一声 niya 就是，平常都很清楚了。哦，我们希望这种关系能够很紧密，让我们有一个关系永远是存在的。 好，不会说很孤独，给他孤独了。哦，这个嘛叫 no payrang 很强大，o payrang，好。那希望我们这一边也有加油。那 patelaken ta oniyan haw, aken ta, haw, ay, mafana'ay to ngasaw, a, nanay. 哎，好。 好，换刘备。 讲国语就好了。讲国语。Pasal Chamorro, ha? 没关系。Pasal Chamorro, ha? 老师，还有张老师，哎，各位同学，大家好。哎呀， 好，刚刚讲了。哎呀。 可以说是哦，第一次来，然后听到这个很讶异哦，又很兴奋的。为什么？因为寻根这个意义哦，太深了，太深奥了，我们要落实。 真的，这个方法我很喜欢。OK，然后因为自己哦，这种长大之后都是讲国语，几乎讲原住民的话就是几乎没有了。 一直到这个年龄之后，总觉得说，哎，身为一个原住民，很丢脸吗？不对吧？那个观念就改过来了，就应该说，Hatini to ko mihecaan no tireng haw, mafokil to somowal to no 'Amis haw. 不行。 I cowa ko niyaro' no hi? Ano sa 'ami, 'ami kita ro. Ay, ko niyaro' ako to i Kalingko. Tina. 哎。Ocian. 我的出生地方是，我忘记了。 那个东昌还是吉安？ 哎，对对对，东昌。 东昌，东昌。 Lidaw kira. 哎，o Lidaw. Lidaw. O Lidaw, 哎，对啊。 啊，还是 因为年纪很小的时候，到了六年级，妈妈就不在了。然后爸爸差不多还没有30岁，爸爸就不在了。 所以说接触这个原住民的语言太少了，所以说讲一讲就讲不出几句话，就会一定会讲国语。想一想说自己有年纪了，不讲原住民的话不行。 回到自己的家乡呢，姐姐也年纪大了，然后她也不愿意讲国语，她会讲，就是不愿意。她一直跟你讲那个原住民话，听不懂，然后一问三不知，就觉得这个很懊恼。 所以说是徐姐姐带我来的。我去看看到底是听听看，听听看到底讲什么，是很好奇的过来，跟着来。听到这个寻根，这个，我觉得很好。我们应该原住民一定要把这个寻根的一定要落实的。 哎，比你给我介绍了过。 哎，好。 那个是Kiraya还是？Sakiraya还是？ 啊，我的爸爸是Sakiraya。 哦，对。 妈妈是Sakiraya。 妈妈是o Amis。 哦，对。 是印章处，你怎么讲这个？ Kiraya跟那个 Lidaw，哎呀，Lidaw。 Lidaw，因为他讲到Lidaw哈，我很清楚，因为我们都是东华大学的了哈，还有一个黄一鸣，所以讲到Lidaw，因为在东华大学的很近嘛，很 近，对。 Ira ko ya cikawasay no Lidaw, 有一个是 ci Panay Molo, 跟教授 no 东华大学跟好，那当过我们老师了。Keriden nira kami a tayra to niyaro', ira mipalatamdaw sa mi, ira ko cikawasay, 他们要做仪式的时候，都带我们过去。 所以那边我想，我们pasawali的话，Katimol跟那边的会不会一样？我说，哎，搞不好也蛮跟他差价，没有什么差。虽然有些不同，可是我们都可以意会，可以意会他讲的什么话，我知道的意思，就我讲什么，他也知道。 啊，对对对对对，东华这一边的，所以这个Lidaw我不会陌生，因为我们有几个同学有时候会带我们过去嘛，对，Lidaw。那好，所以那这一边呢，很难的地方在哪里？ 也说了，对，氏族。哦，因为他们是经过了日本人的一些动作，让他们分开。因为这个说按这边的人是，他说是不听话的原住民，是吧？ 那个日本人，哎，你看在池南，你那边好，当时在池南是打多少次了，怎么了？觉得，所以那日本人说这个原住民真是不乖，怎么了？就把他们分出去了。哦，最后把他们合起来，因为台来跟米亚溪口，你溪口有没有去过溪口？ 然后我们去，就田野调查，哦，台大旁边过，把你登来一啦，你三年马上，碰到上然后的确是困难很多。为什么？因为我们已经被打乱了，是吧？ 都搞不清楚了，哪一个跟哪一个，是吧？哎，那都呀，多么我楼主跟你好，起起吧，我去一直跟他说，你最好找出你们这边是什么呢？ 什么什么呢？啊，我觉得，因为他说哦，kami ya，这个也要这个溪口这边都是从那一边过来说，已经搞不清楚，起码过了多少。 可是你在那湖一那不好啊，等于那加嘛一说，喊你那看不上，都搞不清楚。那谁是米卡拉，我也跟人都搞不清楚，都一定要因为都乱掉了，因为搞不搞你那什么呢？我来看，所以我就说嘛，我说没关系，你真的找不到说你认识的一些亲戚哦，他是这样的，他放都没有关系。 前面都已经错了，就没有关系。可是这一边下面不要错，能够 tama ano misanga' ko cecay a masa 都没有关系。好，你是等打扮可能，可是你最起码要追一下你们上面几个，少不啊，少不啊，能够去发头目，有主去这一边的。 所以我觉得这边哈，寿丰这边哈，也蛮，一些哦，很难去追究的地方，的确是困难度蛮高的哦。这不是自己做的，就是别人加害在你身上的，所以变成你有一个一头雾水。还好pasawali很清楚，pasawali to 马上的呢。好，但 sa'tip 今天好，可能在瑞穗还可以，瑞穗因为马来带回来好，到台北转，这里Kalala很清楚。 那第二个，你就Ceroh啊，到Matalim，大家跟那个调查还可以找得到的。那玉里这边有一点混乱啊，所以这值得我们去探讨的了哈。 那就是我刚刚。 对。 我没有听过，我没有听过啊，我也没有听过。 新学生。 还有，我补充一下，我的，既然清明节 kita, ano cima ko mapatayay a mitaw, kararo' tayra mi saan i tira sa'opo. Ano ira kira mato'asay lalima tatolo aw, tengilen ko kongko nara o mentay mapir dan ay isiya. Ko heta, ira kora malo sasowalen. Ko celian, 尤其是 ra nano mafolaway, nani tini i langasan tayni i sinfoli a pa'elasen. Ano heco kira pa'elasen kira i sinfoli a, ano ko sa. 来，我们的校长，还有我们的老师，我们的这些同学， 同学。 Saka saan to ni, o tayra to a, ina to a, masamatisan to kona tayal, kona tayal kona. Saka tili aca kona masowal. Macal to no mafokilay to niyaro' masamaanay. Macal mako i kamang ho, ciroksay, milaliw to i loma'. Ni malating tosi saan, caay ko 'orip no mato'asay. No fa'inayan koni saan, sawad ako. Saan to, tosiya. Parakatay saan, tosiya ko 'orip ako. Sa kafana'an ako tira i loma', mahaenay to. Masowal to tiya sa. Deng to focor, maan a pangangan, sa tira kafana'an ako. Ka, kora licay. Saka itiyaay a masowal to. Ano, maan ta mileko akin sa, ay ma, tamat ako mitodong to misapasanga' ta ko ni, ona todong to misangasaway hananay. O sa'osi no ngasaw no emin han, o tak ako na misanga'an. 44 kora ngasaw no 'Amis no emin. Yung ciyo. Ira 46, 46. 46. Sira fastosa. Sira fastosa. Ha? Sira fastosa kora ngasaw. Hay. 44 tini, 还有个50。 Ora no saka saan. Saan sira kita minokay. Mamahan to kora faloco'. Tasa i loma' i. Nano a kora itira i loma'. Ato to ya, saka licalicaay kita 'orip. Cima kira licay. Ira ko mato'asay niyam 90几岁. Licay han, licay, patakiten no kako aris. Patakiten koni. Masa to kesa sowal sowal sa. Sa. Ay, to ma'asak to. Tapi patakit-takit sona. Patakit-takit no. Maan saan i kesa, iso, iso. Matiraay to kora sakafokil to, saka maan saan to ko matiniay saan, tatahidahidang to ko tamdaw. Saan kona singsi ato ni, mikoay to ni tayra tatini. Saka tahidang, tahidang hanay to kamo patayni. Hanay matini to matini. Macam ni si Tomo. Caay ira na makakaay. Kamo to, moy ha, si Mimi. Han, han ma, kalicalicay. Ntar ki loma' i. Ano icowa ko kafana'an iso, mato'asay, ano icowa ko ngasaw, icowa ko niyaro'. Watira dakelak sa kora tamdaw to loma' niyam, ira i Cimidian, ira i Makota'ay. Ira i, ira i niyaro' nara, ira i Ciwkangan, ira i, maan han i ka'amis niya. Makerahay. O, Makerahay. Makerahay. Ata 'aloman tamdaw, tamdaw niyam tira. O todong to o dangasaw niyam. Ni caka fana' kita, maan a peto' a ngasaciyaw. Maan a matiniay. Saka koen to a nisa minokay. Masamaan ko malitemoh ko mani mato'asay. Licay, licay, so licay, licay, tata'in tini. An ciles to, liyak cika matini, masa'opo i. Solinga' to a tasomowal, maciro to nani ciroay. Nahapay patatekoteko ato kona i kimadan tamatini haw. Ta masolinga' nira. Solinga' to masolinga' haw nanasa. Ake, kain kita no polong. Ini han ako a miciray kitanan. Arigato. 好，谢谢。那个，我来报告一下哈，你先坐一下哈，那个时间还早哈。等一下，一二三四，你们要写领据哈。 刚刚有站出来讲话的，你们还有那个出席费哦。好，你先坐一下，然后我会每个人，每个人，我叫那个有钱的人过 来。那个钱讲 那么好。然后，ano han haw, o pararepirepit niyam to sowal namo, 同样的 a ngasaw kami haw, na i cowa ko lalan nira, na masamaanay kalicowas nira, 从那边，所以有的时候搞不好，把这个搞不好，究竟是谁先过去的？ 啊，不是因为这个兄弟到这里，然后兄弟到那一边呢？不是，是整个移，这样移。哦，所以宜兰我们的更加好看。呀，我的两年，大概是民国几年，大概就好了啦。 哎，民国20几，那好，米沙那个都拉浪给没好，那个海岸这边的，那是民国27年。 26、25开始。 对，对，对，好，你很清楚，你那好。对，27嘛，不耐的不啦，对。不耐的不啦，所以大概我啦，咖喱那个时候也可以根据啦。 Aya ora, sanga ora. Ora，按照五个平安吼，都可以，我们可以追的啦，年代吼，大概187多年，因为1895年 ko Dipong tayni 台湾，1895年 tayni 台湾 ko Dipong，所以我们可以追上去，是吧？ 是吧？哎呀，ngasaw，那1852。所以你第一个不高明，你好，海南我预计大约多少年啊？Pina to 就不会差很多了啦。哎，好，我们再一个统计了。 哎，差不多。哎。 那个李老师，那个凯文说，请你去问一下。 不晓得。 水莲。 全部都可以吗？ 青梅，因为青梅， 那个一方面的话，稍 微就是，等一下要请李老师去，那个可能， 好啊，好。 对，你帮我把它拿起来。就写名字、身份证还有地址。好，大概你就拿呀，你们一面写吼，我这边一面讲。像我的状况，大概是，我的那个是，照哈。然后呢，我的那个姑婆哈，姑婆，我爷爷的妹妹， 在，他们是三个姐妹啦，三个姐妹，不，三个兄弟啦，哈，就是 ora talica ci Wawa cara kihaw, talicakan ora iyan nira kira. 啊，然后可是 ora no akong ako kihaw, nikadafoay nira fainayan. 结果 ora nilipotay i loma' kihaw ni 就是那个 ora, ya, ora fafahiyan nira, kasafa, fafahiyan. 结果呢, ora safa to, ora ko Wawa. 结果 ora 爷爷 ako ci Wawa, cira to ora wama ako kiya, 又变成你，我们照理来讲，talicakan 啊，到后来 o talako，为什么呢？ 你如果 ora padipotan nira, ora safa, ora 爷爷，所以 talako 说我们要跟随着他那个 ora, 不带打官打，有爸爸那个啦。 啊，他就是养他，然后呢，我们才会跟着他，他跟你的一样，所以我们是 talako，对，因为我们要跟着他的那个啊，把他跟你的，对，我们不能说我是那个 talicakan 的，我都不理他。 啊啦啦，那个财产 nora, nora 姑婆，nora 不白给他好啊，结果到后来就形成这个状况。所以我们的那个，哎，我这样子的，后来我又再去分析的时候，我才发现说，我还是要跟着 yang nilipotay to 爸爸那个啊， 伯父也好，阿嬷，我就是要从他那边跟着，这样，那个状况都是这样。然后现在目前的情况也好，就是希望就是说，大家回去的时候有这种消息， 啊，你们跟他们聊没关系，他愿意来就让他来，不过有一天他一定会来了。哎呀，如果他关心他自己的话，因为啊，你要告诉他，我们能不能 nora 让你说 nora remes iso, 那个就是 ngasaw 啊。 Ora nitingay to ra, nanotiya haw, ka'oripan ta to ha, tahanini, ora nidodo a, saw to kiya haw. Ngan to kora remes a kora, ira ira. 所以 ora nidodoan ta to ninian 就是 ngasaw a ngangan koranan. 哎，他不是唯一可以存留的。你看，所以，你告诉给大家，你弄不知道，那说话呢，你直接这样子讲，你解释了老半天他不懂了，对，哎，你直接讲， 你那个不是 B 型啊，不是 A 型啊，那你来我们的你们来的，然后他就怎么找，你就教他，就是阿嬷啦，你给他父爱啊，你就是 yang nilipotay to loma' 的那个 ngasaw 的，从哪里来的？就是那个就是 ngasaw，而不是那个阿嬷的名字哦。所以很多人哦，上一次也有这个情况，就是说，他来这边已经40几岁就来了，在这边打拼，然后已经70几岁， 结果后来他突然知道他是谁了，他回来了，他本来姓赖的，那什么赖什么的，我们都是姓赖啊什么的。后来他回来的时候跟我们讲说，哎，搞不，那我今天搞不，我来就搞不，他70几岁了，竟然不知道他是 ngasaw 是什么。 这样，就是早期他就来台北，他一直以为他姓赖啊，以前就是姓赖啊，哪里有可能有别的呢？结果我们跟他们解释，又再解释，解释，又再解释之后，他才发现说，后来我们又在研究，ngasaw 说了多少 ngasaw， 最直接的是什么？DNA 嘛，你的血液嘛，你的血统，血统，血统啦，应该是血统的意思啊。哎呀，我 ngasaw 啊，最直接的一个说法，这样子讲的话会比较清楚了哦。 那如果有讲了哦，有讲了哦，有人有，刚才谁说记得有人100块的钱？ 有啊，都发 了。对对对。好了哈，好啦，就是，对吧？那